K'aleen taq chawunchelaal, suqkiil k'uxliis taq aweh pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab'. Chuwach i junk'aam wili naqaq'orom ki'ib' ixib' kib'ihnaal taqe rax ichaaj: ch'umaaj, olichaaj, tolichaaj, saqaa', q'anaa', anxux, kaqaa', ki' kaqaa', uhtz'ub' ichaaj, mot' ichaaj, qur ichaaj, pehk kinaq' oon ch'uub' riij, mula', ooj, apio, muuch', mahk'uy, xib'oolix oon chunakat, kaxlan silip, iik, kaxlan iik, kulantro, k'uxuuj, iis, tz'iin, kinaq', sik'ij, silip, berro oon xikimuul, penxex, sik'ij k'uch, pixp, che' pixp, liixa, ra' ch'umaaj, rax uhtz'ub' ichaaj, katz kinaq'. Yu'naak xqacholej riij i kib'ihnaal taqe i ju'jun chi rax ichaaj. Chi jariik iraaj riq'orom qeh i wili? Yu'naak ma' ne ta chik ri'an ne nqaq'or, ne koj-ooj pan k'ayb'al, ne nqaq'or jeno' reh aj k'aay, jarub' tz'aaq arepollo, chaj reet maj qeht'aliim chik chi re' repollo tolichaaj, oon ne nqaq'or jarub' tz'aaq i pepino, re' pepino olichaaj. Ajwaal wach naqacholem i ju'jun chi kib'ihnaal taqe rax ichaaj chi reh ne nqakoj wo' pan qaq'orb'al i qaliqal.